हम तुम्हारी तपस्या से प्रसन्न हुए बच्चा। जाओ कोई वर मांगो हमसे, कोई वर। अरे बाबा जी, थे जो होसी रहो, मु असो बिल्कुल नी हूँ, मने वर नी, वधु चाहिए, वधु। तू रंडवो ज मरेगा, कम बुद्धि का, तू रंडवो ज मरेगा। बा, कां ते आई रहा? हाँ बेटा, आज गाम ते आई रो, दो जणा लड़ी रहा था, एक दूसरा ने असी गाली दे रहा था, माँ बहन की गाली। फिर? फिर कई, मैं जाए ने हमजाड़ियो, फिर लठ चाली। पंक्या, वा मने के मैं तेरी जिंदगी बना दूंगी। फेर कई व्यो? फेर कई? पालका की शाक नी बने यार, मन जी टेम थी। कॉन्फिडेंस देख डाकण रो। वा मने क्यो के तेरे लिए हर दुख दर्द सह लूंगी। फेर कई, मैं भी उंनो चिप्पे ढूंगा से टाट दी। 10 दन वई गया, लगेज नी आई थी। आई थी नी। काम असो करो कि आपने लोग गूगल पर सर्च करे कि या गेलसप्पी झालर कूण है। आज के ज्ञान की बात, संघर्ष पिता से सीखो, ममता माँ से। और बाकी रिया ये छोटा मोटा काम, झाड़ू, पोछा, बर्तन माजना, कचरो काढ़नो, ये सब थाकी लुगाई काढ़ी देगा। हम उन्हें मिले भी तो जीमणे में बाल्टी पकड़े हुए। अब उन्हें समझ नहीं आ रहा कि दिल मांगे या दाल।